Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ ар понна нырысетӥосыз тямыс автобусъёс ёросъёсысь школаосы кошкизы. Эшшо ньылез вуозы матысь дыре, нош ар пумозь шаерысьтымы школаосы 70 автобусъёс вуыны кулэ. Пётр Поздеевлэн нимыныз туэ Эгра ёросын кык юбилейёс герӟаськемын. Кабачигуртысь библиотекалы солэсь нимзэ сётэм дырысен 20 ар но музей-комната усьтэмлы 15 ар. Ижкарысь Казанско-Богородицкой черкын звонницаез ужаны кутскиз. Вуж колокольняез выльдыны луонлык шедьтӥзы «Голос храма» проектлэн ёзчиосыз. Туэ ар понна нырысетӥосыз тямыс автобусъёс ёросъёсысь школаосы кошкизы, эшшо ньылез вуозы матысь дыре. 20 миллион манет пала коньдон висъяз со понна элькун бюджет. Школа автопаркез воштонлы федерациысь но коньдонлы куриськон ыстэмын ни. Кулэяськон туж бадӟым, пусйиз дышетонъя министр Светлана Болотникова. Ар пумозь шаерысьтымы школаосы эшшо 70 автобусъёс вуыны кулэ. Можга ёросысь Виктор Афанасьев понна та кыкетӥез школа автобус. 10 арлэсь кема ни ке но руль сьӧрын, выль техника тодматскемез кулэ каре, шуэ со. Нуналлы быдэ со кык гуртъёсысь пиналъёсты нуэ-вае: Комакысь но Поршурысь Ныша школае. ПАЗ автобусъёсын 22 инты, соос шунтӥсько, думиськон еез но вань. Машинаосыз ваньмыз кышкыттэмлыко куронъёсты чакласа, туала электроникаен лэсьтэмын. Тахограф, ГЛОНАСС сазнэт пуктэмын. Ӧсъёсыз усьтэмын ке, автобус уз вырӟы. Ну, малпаськомы, выль автобусэн табере нылпиос но, анай-атайёс но шумпотозы, кызьы шуомы, безопасность. Котьмарлэсь дуно нылпиослэн тазалыксы. Выль автобуслы шумпотэмзэ уг ваты Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь школалэн кивалтӥсез но. Пиналъёсмы ӵемысь ёросмылэн палэназ но пӧртэм ужрадъёсы, конкурсъёсы вуыло, шуэ со. Нош тужгес но выль техникалы шумпото сьӧр гуртъёсысь нылпиос. Ваньмызлы, вань на ещё милям пимы инвалид, соиз почышись ветлэ, Гужношурысь. Мон малпасько, солы со ещё кык полэс но шумпотон, малы ке шуоно, соиз автобусмы сӧриське ке, солэн лыктэмез уг луы вал школае. И соин ик таиз уз сӧриськы шуса оскиськомы. Али шаерысьтымы пиналъёсты нуон-ваёнэз 300-лэсь ятыр автобусъёс радъяло. Нуналлы быдэ тодон-валан басьтыны 10 сюрслэсь ятыр пиналъёс сьӧр гуртъёсы ветло. Нош автобус паркез выльдон та ужпумез капчиятыны кулэ. 12 шагов нового образования. То есть это документ, который ляжет в стратегию развития образования на ближайшие годы. И там отдельной строкой выделены перевозки, в том числе особенно сельских учащихся, и вот эта проблема с автобусами как элемент доступности образования. Автобусъёслэн ужан вакытсы 10 ар. Соосты выльдон элькун но федерал коньдэтъёс чотын быдэстӥське. Ар пумозь Удмуртие 70-лэсь ятыр техника вуыны кулэ на. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эскерон улсын укмысэтӥ классын дышетскисьёс туэ ӟуч кылъя собеседование амалъя экзамен сёто. Эксперимент кунысь 20 улосъёсын ортче. Туэ экзаменын басьтэм дунъетэз лыдэ уз басьты на, но вуоно арысен сотэк аттестациез ортчыны уз луы. Завьял ёросысь Изгурт шоръёзо школаын ӟуч кылын собеседованизы та нуналъёсы ортчоз. Пиналъёслы текстэз лыдӟоно, верано но дышетӥсьлэн юанъёсызлы валэктонъёс сётоно луоз. Дышетон удысысь ӧнерчиосты берло сюлэмшугъяськыто нылпиослэн мур малпаськыны быгатымтэзы. Чапак собеседование амал та ужпумез сэрттыны луонлык сётоз шуыса оско. Саклыксэс висъялом. Вераськыны но быгатыны кулэ шуыса. Вераськемысь, лыдӟиськемысь дугдыны кутскимы, мар-а шуомы, мукетэсь луим асьмеос. Но ведь аслэсьтыз малпандэ логически шонер вераны, валаса вераны, или текстэз валаса лыдӟыны, отысь кулэ информация шедьтыны, туннэ со туж кулэ быгатонлык. Тол ӵоже Ижкар урамъёсысь лымыез утялтон ужъёслы карлэн коньдэтысьтыз 100 миллион манет уксё кошкиз, огъя 310 сюрс тонна лымы поттэмын. Кылем арня ӵоже гинэ 14 сюрс тонна лымы, 80 кубометр жуг-жаг но 68 тонна сюресъёс вылэ пазям луо утялтэмын. Вуоно арняысен сюресъёсты но тротуаръёсты ву пазясь машинаосын миськыны кутскозы. Нош та дыре Ижкарын тудву ӝутскон вакытлы дасяськон ужрадъёс мыно, зор ву кошкон канализациез но канаваосты сузяло. Шаерамы шуныт нуналъёс вуизы, омыр 15 градусозь шуналляз ни. Но ву тудӟонлэсь кышканы кулэ ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Лымы каллен но огсыр шуна, шуръёс усьтӥськемын ӧвӧл на ёросъёсын. Кильмезь шурез чакласа возё Сьӧлта ёросысь Головизнин Язок гуртын. Подворный обход лэсьтэмын чисто, кин милям тани шур дурын матын улэ, со улица Береговая, соосты кышкыт учыр милям кутылэ но. Калыкъёс дасесь, 12-ёс корказ шедё ведь, а милям со ульчаын улӥсьёсыз отын основном пенсионный возраст, 18-ёс улӥсьёсыз. Кышкан ӧвӧл, потому что каждый коркан юртъёсын милям лодкаоссы вань, бадӟым моторный лодкамы вань со населённый пунктын. Удмуртиысь прокуратураын но МЧС-ын ужасьёс вузкарон центръёсын тылпулэсь утиськон сӧзнэтъёссэс эскерон ужзэс азьланьто. Трос тырмымтэ шараямын Ижкарысь «Алые паруса», «Гвоздь» но «Омега» вузкарон юртъёсын. Эвакуацилы чаклам ӧсъёссы пӧртэм оборудование но вузэн ӵоктамын. Куд-ог висъетъёсазы тылпу сярысь ивортон сигнализацизы ӧвӧл. Пожарной техникалы султон интызы пытсамын. Тылпу дыръя ву кыскон сӧзнэтсы эскерымтэ. Озьы ик 100 пала тырмымтэосты усьтӥзы инспекторъёс «Флагман» но «Флагман Дисконт» центръёсын. Нош «Тройка» вузкароннез воксё но пытсан сярысь прокуратура кичӧлтон сётӥз. Тодады вайто, Россиысь Генпрокуратура Кемеровоысь «Зимняя вишня» вузкарон центрын пожар луэм бере трос калыко юртъёсты эскерыны косӥз. Калык контрольысь азьветлӥсьёс федерал магазинъёсты ортчизы, эскеризы ваньзэ. Вузъёслы дунъёсты, сиыны яке уже кутыны чаклам дырзэс, сӧсыръёслы лавкае пырон-потан интыосты. Валтӥсьёсыз пӧлын вал, вань-а федерал магазинъёслэн ӝажыоссы вылын элькунамы поттэм продукция. Промышленностья но вузкаронъя министерстволэн чакламезъя, югдур берло куинь ар ӵоже умой пала воштӥськиз. Но со тырмыт ӧвӧл, элькун магазинъёсын асьме продукци 80 процентэз ке но, Москваысь кузёослэн вузкаронъёсазы со 30 процентэз гинэ. Соин ик шаерамы поттэм сиён-юонэн бадӟым магазинъёсын вузкаронэз паськытатоно, пусйизы калык контрольысь азьветлӥсьёс. Россельхознадзорлэн управлениез калык кылзонъёс ортчытэ. Ужрад элькун кивалтэтлэн юртаз ортчоз 11-тӥ оштолэзе. Вераськон сӥземын луоз ветеринар но фитосанитарной чаклан-эскеронлы, ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, кунгож сьӧрысь ваем емышъёсын ӵош шаерамы кышкыт карантин объектъёс вуыны быгато. Соин ик Россельхознадзорысь ӧнерчиос сьӧрлось лыктэм ваньбурез сак чаклало, эскеро. Катэз тӥян учыръёс дыръя кузёосты кыл кутон улэ кыско. Милям тани кутске ответственность закон о карантине, отын гожтэмын вот, что соос как ваё со емышъёсты, милемлы кулэ одно ик ивортыны, ваем бераз ик ивортыны. Вот. Пыдэн висёнъёс уг чигнало. Эпидеми гож 2 процентлы ортчемын, со сярысь ивортэ Роспотребнадзор. Эмчиос доры тужгес но трос вазиськисьёс Дэбес, Сарапул, Вавож, Эгра, Красногорск, Дэри ёросъёсын. Пыдэлэсь утиськон амалъёсты чакланы куро Роспотребнадзорлэн ужасьёсыз. Трос калык интыостӥ ветлоно ӧвӧл, юрт пушкысь омырез ӵемгес юзматоно. Озьы ик тодын возёно гигиена сярысь, нош со киез миськон, нырез но ньылонэз гылльан. Тазалыко улонлэсь куронъёссэ но быдэсъяны вунэтоно ӧвӧл. Вир басьтонъя элькун центр ортчем толэзе 12 пол донорлэсь нуналзэ радъяз. Кызьы иворто тазалык утёнъя министерствоын, гематологи станция Сарапул, Воткинск, Глазов каръёсы, Якшур-Бӧдья, Грах черкогуртъёсы но Ува каргуртэ поталляз. Ваньмыз-ӧвӧлэз 700-лэсь ятыр доноръёс 270 литр вирзэс сётӥзы. Таяз толэзе ӧнерчиос Эграын, Шарканын, Сарапулын, Камбаркаын ужалозы. 11-тӥ оштолэзе Удмуртиын калыккуспо «Парадельфи» шудонъёсы куриськонъёсты кутон кутске. Шудонъёсы пыриськыны быгато кызьы солистъёс, озьы ик инклюзив коллективъёс. Калыккуспо «Парадельфи» шудонъёс кыкетӥзэ ортчозы. Нырысетӥосыз кык ар талэсь азьло Москваын мынӥзы. Сӧсыръёс пӧлын вожвылъяськон тямыс ӧръёсъя мыноз. Суредан, театр, крезьгур, литература, эктон, выросъёсын кырӟан, аудиовизуальное искусство но оригинальный жанр. Тодады вайто, кыкетӥ калыккуспо «Парадельфи» шудонъёс Ижкарын шуркынмонэ ортчозы. Радъясьёслэн чакламзыя, ужрадэ Россиысь но кунгож сьӧрысь 2000 пала адями лыктоз. 10-тӥ оштолэзе 87 ар тырме тодмо удмурт гожъясьлы Пётр Поздеев вордскем дырысен. Юбилей арез ӧвӧл ке но, солэн нимыныз туэ Эгра ёросын кык юбилейёс герӟаськемын. Кабачигуртысь библиотекалы Пётр Поздеевлэсь нимзэ сётэм дырысен 20 ар тырме, озьы ик 15 ар дано улосчизылы музей комната усьтэмлы. Пётр Кириллович литература удысын тужгес тодмо луиз удмурт калык кырӟанъёсты эскеременыз, фольклорез люкаменыз но бадӟым классъёслы чаклам удмурт литературая учебникъёс поттэменыз, озьы ик аслаз кылбуръёсыныз. Кабачигурт библиотека вылэ пул юнматонэ 1998-тӥ арын Пётр Поздеев ачиз но вуылӥз. Нош вить ар ортчыса библиотекаын ужасьёс усьтӥзы солы сӥзем музей-висъет. Пётр Поздеев юрттӥз люканы нырысь экспонатъёслы арбериос но материалъёс. Бӧрысь Пётр Кириллович улонысь кошкем бере писательлэн архивысьтыз документъёсты, ужан тӥрлыкъёссэ, люкам книгаоссэ музейлы кузьмаз кузпалыз Евгения Ивановна. Похвальной грамота Герейской начальной школаысь, Игра ёросысь, Удмуртской АССР-ысь ньылетӥ классын дышетскись Поздеев Пётр Кирилловичлы отлично дышетскемез но примерной поведениез понна сётэмын, июне 43-тӥ арын. Пётр Поздеев вордӥськиз Кабачилы матысь Герей гуртын, бадӟым крестьян семьяын. Пичиысен тодон-валан доры кыстӥськонэз быдэ вуыса пушиз. Пётр Кириллович сюлмысьтыз басьтӥське калыкмылэсь лулчеберетсэ эскерон борды. Солы котьма но тунсыко: удмурт фольклор, литература, шаертодон. Нош удмурт кырӟанэз эскеронын со кадь кужмоез, быгатӥсез гожъясь туннэ но ӧвӧл. Но та асын поттэм «Жингырты, удмурт кырӟан» книгаез понна Пётр Поздеев УАССР-ысь кун премиен пусъемын. Пётр Поздеевлэн аслаз но кылбуръёсыз кырӟан луыса калык пӧлы вӧлмизы. Со тыршыса ужа котькуд кылыз бордын, гожъямъёсыз пыр вуттэ лыдӟись доры малпанзэ. Покчи гужем, ведь кыӵе со, кыӵе мамында со уж бен, ведь мамында со малпаськон, гожтэмын, ӵушылэмын, гожтэмын, ӵушылэмын. Сюлэмъяз аслэсьтыз мылкыдзэ возьматон понна, чтоб со мукетъёсыз но мед сое шӧдозы, ма со шӧдэ шуса, сомында со ужамын. Кабачи гуртысь библиотекалы Пётр Поздеевлэсь нимзэ сётэмзы, солы сӥзем музей усьтэмзы писательлэсь удмурт литературамес узырмытонын куаразэ дунъян луэ. Эшшо но бадӟым шумпотон луысал лыдӟисьёслы Пётр Кирилловичлэсь вань гожъямъёссэ, печатлатэк кылем кылбуръёссэ одӥг бичетын поттыны. Рукопись дась ини, 400-лэсь уно страницаем книга бордын ужаз Галина Романова. Со ведь туж трос удмурт калык кырӟанъёсын люкаса ветлэмын, пӧртэм-пӧртэм интыосын ветлэмын туж трос. И со туж умой тодэ удмурт кырӟанъёсыз. Ведь со трос, трос удмурт кырӟанъёс сярысь со пичи гинэ верос гожтэмын. Собере вань тодмотэмгес писательёс, 20-тӥ, 30-тӥ, 40-тӥ аръёсын гожъяськем писательёс, соос сярысь интересной материалъёс люкамын, соос сярысь вакчияк гинэ статья гожъямын. Книгае озьы ик пыроз литература но искусство удысысь, шаерысьтымы тодмо адямиослэн Пётр Поздеев сярысь тодэ ваёнъёссы. Светлана Добрякова, Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Объектив пыр учкон» — озьы нимаз аслэсьтыз туспуктэмъёсын адӟытонзэ Грахысь Николай Берёзкин. Егит дыръяз ай нимысьтыз курсъёс пыр потӥз, собере армиын удыслы азьланьтӥз. Бӧрысь пӧртэм аръёсы туспуктӥсь луыса интыысь редакциын ужаз. Мар бы яратӥсько, адямиосыз яратӥсько, яратӥсько. Яратӥсько ещё, чтобы мед луоз со не мёртвой точкой, движение яратӥсько. Валъёсыз яратӥсько туспуктыны. Ну, шулдыр марымъёсыз, моментъёсыз тоже яратӥсько. Ведь фотография, тани али шуо: «Ой, мон фотограф, мон фотограф». Телефонэн фотографировать кара, мон телефонэз фотоаппарат интые уг лыдъяськы. Телефон со вераськыны мед луоз, фотоаппарат фотографировать карыны мед луоз. Пенсие потса Николай Берёзкин выльысь редакциын корреспондент луыса ужаз. Но сьӧраз котьку фотоаппаратсэ нуллӥз. Чапак берло кык ар ужамезлэн та адӟытон емышез луиз. Ижкарысь Казанской Богородицкой черкын звонницаез ужаны кутскиз. Азьвыл колокольняе тубаны кышкыт вал, вужмиз. Черклэн звонницаез тубыны, нош со 30 метр вылэ, табере котькин быгатэ. Татын Акашка азьын экскурсия площадка усьтӥськиз. Вуж звонницаез выльдыны луонлык шедьтӥзы «Голос храма» проектлэн ёзчиосыз. Мерлыко вотэс бамын соос уксё бичанъя акция ялӥзы. Люкам коньдонзылы тубат, кеньыр лэсьтӥзы, благовест но электрон звонарь басьтӥзы. Нош малпанъёссы трос: колокольняез быдэсак югдытыны, бадӟым гырлыос басьтоно. Экскурсиос Пасха бере югыт арня ӵоже кыстӥськозы. Нош табере соос арнянуналъёсы гинэ ортчылозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.